Kāiga, mālō lakotou kataki, ti mo le toe fai mai o lenei a fakafelavei. Kāiga, e fiafia tumaʻu faʻi a loto i le anoʻaga o le toe fakafelavei mai o tatou ki lenei afiafi. E toe avatu faʻi a le fakaʻapaʻapa mo fakamālō kia koutou e tio mai i le afiafi nei ki televisio. Mālō le anoʻaga leia o lokotou maʻuli, ti mo lakotou kataki, ti mo le toe fai mai foki o lenei fakafelavei. I le anoʻaga o lenei fakafelavei o tatou la kāiga, e tou kamata atu faʻi ki le fakalogo lenei kia Setefano Takaniko, o ʻuiga faʻi ti mo leia le maʻuiga o le tuʻulaga fakafenua lenei o tatou, o aga la pe le Saʻatula, na tau foki ki lona tagata la i le tasi mai a lakaga kua sili atu, aliki faʻu o le fakolo o Malaʻe, i le puleʻaga sau lenei o tatou mei Alo, ko lena. Kāiga, e toe fakamālō atu ki le anoʻaga leia o lakotou kataki, fakaʻapaʻapa atu ki lakotou mamata mai i le afiafi nei. Mālō le anoʻaga leia o le faigaʻi tumaʻu o se temi ke tou fakatasi tumaʻu mai ai i le emisio lenei a tatou. Ko leia le fakafelavei mai o tatou ki le aso nei kāiga, e toe faigamālie foki i le aso nei ke tou toe fakafelavei mai ai, ti mo Setefano Takaniko. Setefano, e fakamālō atu. Mālō faʻi le anoʻaga o lou maʻuli, ti mo lau kataki, ti mo lau toe aga foki o toe tali mālie laku toe kaku mai i lenei le aso la. Mālō Apolosio o le anoʻaga o le aso nei. ʻUluaki faʻi muʻa o le soko atu o felogoi ka tā aga o fai, fia fai ake faʻi muʻa se fakaʻapaʻapa ki mamalu fakafenua o Futuna ti mo Uvea. I le potu o Tuiagaifo, felaki ai kia Keletaona, potu o lāua tautaina Lavelua, felaki ai ki le kau aliki katoa. O fafelaki kia koutou ko le kāiga katoa o Uvea mo Futuna e fakalogo mai i lenei aso. Setefano, i lenei lou aliki ku kau fia ʻilo ki ai la, fakamatala mai muʻa ki matou, pe ko le launiu fea lena na ke aga o tau, ti e ko le loloaga o lau nofo mo le launiu lena, ke ke aga muʻa o toe fakatonutonu mai muʻa ki matou, ta ku lasi foki mo fakamatala ku salasala i lenei laka. Ko le anoʻaga, Apolo, o lenei a le koga kua fai ki ai le anoʻaga o lau fakalavelave. E ia le fakatiotio a latou ko le kau matuʻa o le famili. Na lotou manatu ke kau aga o inu a le suʻa kava leia o le Saʻatula i lena lakaga. Ko ia na lotou aga ai o fakanofo au ke kau nofo ko le Saʻatula o Malaʻe. Ko ia na kau nofo mei le 1998. Na kau nofo i Akusito, kau nofo aliki lolotoga a fetuʻu e 20, o kaku ki le 2018. Sakinake ko le loaloaga lena o le temi na feala ke kau aga o tau ai a le kasoa lena, o matou i Malaʻe ko le Saʻatula. Kae matala faʻi kiate koe e nofo Malaʻe ko famili e tolu. E iai famili Fale Aliki, ti iai famili o le Gata, ti iai famili leia o matou ko le Kakai. Ti na kau nofo i potu leia o le Kakai la. Mālō Setefano, ti i lena a le fa temi loloaga Setefano, ti e kau ʻamanaki foki kua matala feʻauga lou tagata la ki lena a le kavega fakafenua o tatou, a leia ko le aliki. E feʻaki Setefano sau aga o fakamatala mai a le kavega fakafenua la, ti mo ona makeke alā e mafai ke maʻua e le tagata i lenei nofo o tatou i Futuna nei. Apolosio, ko le maʻuiga leia o le aliki e nofo koi iai i tasi faʻasiga maʻuli. Ko lona maʻuiga leia, kua nofo koe i lalo. Ko neʻa fuli e fakatokatoka faʻi a lona fakaau. Ko neʻa fuli e se fakamakekeʻi. Ko neʻa fuli e felogoi ke tokatoka mālie. Ko neʻa loa ia e maʻuiga ko tasi a koga foʻou. E toe ako koe i lou maʻuli fakaaliki, i temi e ke nofo ai mo tuʻulaga, ko le aga fakataulalo. Ko lena le uiga tafito o le aliki, ti mo lona fa makeke, kae veli fua e se loto tatou ke makeke. Ta e loto tatou ko le puleʻaga lava leia ke au a ia o toʻo tatou fafaʻo ki ona taga. Kae iate au, e tonu ke tuʻu tatou kesekese. E kese puleʻaga Sau, ti kese puleʻaga Falani. E tonu ke felogoi lāua. Ka se loto mālie leia, ti tonu ke ʻafa se puleʻaki ke felogoi ia ke naʻa ki se neʻa e tasi. Ka e se tonu faʻi ke au a puleʻaga Falani, ko leia neʻa ka fai ki outou. Ti ko ti na fai foki ai e ka matagala. I leia fakatuʻutuʻu leia o ʻuiga mo gaʻoi, e fakafala e puleʻaga la ia a gaʻoi, kae soli e le agaifenua la ia a kele. Tasi foki a neʻa, kua se naʻa foki ki ai. Io, kua mafuli foki. E veli la foki ta ko kele alā e tonu loa ke ave le pule fakaaliki ki ai la, alā e tuʻu i aluga la. E se ni ala e ano ke faʻu loa a ni ala ki ai. Ka kapau ko se kele o se kāiga, e maluʻi e le aliki la ia. Kae kapau ko koe ia, eʻai ka tagi mai a koe, ke sou ga gaʻoi ke neʻa ki ai. E io, ti ka se ga gaʻoi, eʻai. Ano ko tou a tasi ga neʻa ke fai ai. Ko na neʻa faigataʻa i le temi loa leia e aliki ai a tagata, ka tonu foki ke poto a ia i lona fakasokosoko saʻele foki o lena koga. Ti koa malilie e mafai foki ke maʻua e tatou e fenua fakalogo la mei kotou alā na tau ia lena kavega la. Ti ko neʻa ko malilie mei temi leia e aliki ai la. Ta ko temi leia na aliki ai a au la, e iai a vaega falā e aumai mei Falani o ʻuiga mo le laga o fakolo. Sakinake pusiga ai matatai, po ko se ga caniveau, po ko le laga o le gāneʻa nofo. Malilie anā e feala ke maʻua e fakaaliki la. Ke soli ki kakai leia aʻana. Setefano, i leia le vasaʻa o koutou kau aliki mo le potu o le aliki sau, e feaki le fakasoko e koutou a felogoi ia la o uiga ti mo talaga ki neʻa a tatou fakafutuna, ti felaʻaki ai mo koga la e kaku mai ki ai le puleʻaga? Ko le anoʻaga Apolo o le vaega lena, ko lona uiga ko leia saʻele a tatou mei muʻa, ko puleʻaga sau, e ʻau le sau o nofo fakasau. Ko ana masau e fai e Saʻakafu. Ko le faʻu o le puleʻaga e faʻu e Tiafoʻi, Saʻatula, Tuisaʻavaka, Tuiʻasoa, Vakalasi. Fakafenaʻaki leia saʻele mei muʻa. I ai a se fasiganeʻa, pe manatu sau ki ai, pe ko se aliki, e aga ia o tuku ki loto. Ti fetuilaki a kau aliki faʻu ki ai, pe lotou loto tasi, pe leʻai. Ti kapau e fai latou e visi latou. E i ai tasi a potu e loto latou ki fakafelaʻaki, ko tasi a potu e loto latou ki fakafelaʻaki. Ti tuku loa ki le aliki sau, ko ia loa ke tuku mai lana tonu, po ko le a neʻa ke fai. Po ko fea a gā neʻa ka fakamaʻoki ai ki ai. Ti ka fakamaʻoki faʻi ia ki leia a gā neʻa, ti fai ki ai. Saga ake fakafenaʻaki leia a le saʻele leia o le puleʻaga sau la. Fakamālō atu Setefano, ti e tuku fakaʻoki atu le fesili mo taponoʻaki a lenei a le koga e tā masau ki ai. Ko se ʻau fakaʻamu kia latou aliki i temi nei, felaʻaki ai faʻi ki le kakai, ki le anoʻaga o taupau foki ki aliki fakafenua o tatou? O tio, ko tatou kapau e tou fia Futuna, ke fia Futuna ai ko nei Futuna a koe. Ti tonu ke ke fakalogo ki puleʻaga sau. Ko le uluaki ke ke taupau ki le sau mo kau aliki ki lau agaʻifenua. Ti kapau loa e se fia taupau o koe ki ai, mo fakatuʻutuʻu e aga latou tuku mai, ti tonu loa e matala kiate koe, ku se Futuna a koe. Ko lona uiga leia, kapau e loto koe ke iloa a koe ko Futuna, ti ke fai e koe a neʻa la o uiga mo le agaʻifenua. Ti kole faʻi au ki potu o latou anei e taki i lenei lakaga, mei tamana o fakafelaʻaki kia latou ko kau aliki. E tonu ke fakatitio ki faʻu leia o le maʻuli la. E tonu ke i ai a ni toe sekola ke tokoi kia latou o uiga mo le neʻa e gaʻoi mo puleʻaga la. Ta e lasi a neʻa fakapuleʻaga, feala e se matala ki ai. Ko ia faʻi leia e feala faʻi ke kau kole kia latou, ke lotou loto makeke, loto faʻa kātaki, tali mamae, ta ko tuʻulaga lena, ko ona koga fuli ana e feala ke fai, ke tali mamae. Ti ko tatou e fakalogo, ke mafai e tatou fakalogo. E se tonu loa ke kalaga aliki, ko leia neʻa ke fai, ti fesagai tatou, pe tatou faitalisa atu ko tona ka ano au ki leia, ku se fia fatogia au. Ti ko neʻa ana, e fakamālō tatou ko aliki koi alofa. Ta na leʻese Kilisitiano foki na tupu ai i Futuna nei, na i ai sona kele. Ko kele fuli anei e nofoʻi tatou la, ko kele a le aliki. Ko le aliki leia na velo, ko le aliki leia na tau. Ti soli ti maʻua e ia ko lona kele leia, ti fakanofo ki ai lona famili, ti na tuʻa kita e se kau a kita, o avaga ki ai, ti ka loto kita ke pule kita. E fakamālō atu ai foki Setefano ki le anoʻaga o le tuku mai o nei fakamatala maʻuiga mo le makeke aliki fakafenua o tatou kāiga, ti mo le maʻuiga kese o le koloa fakafutuna fakaagaʻifenua lenei o tatou. Ko lena se gā fakamatala ma Setefano na avatu kia koutou ka leʻi katoa. Tau ake mo koutou, kae kua mā poloaki, mā alofa atu, koi tou fakatasi mai ki Vasakaʻo. Kāiga, i le lakaga nei ka tou soko atu ai loa a leia le tou masasau ti mo le fakaafe o le afiafi lenei ma tatou, a leia kua kaku mai le afiafi nei kāiga, i le kāiga lenei o tatou a Sosefo Iva. Ko le maʻuiga tafito leia o le fakaafe mai o Sosefo, ko le fia aga o fakafa atu a le temi lenei na gaʻoi ai a Sosefo, a leia na aoga lasi ai foki ki tokoi kia latou ko le kau aliki o tatou i Futuna nei kae tafito i le puleʻaga sau lenei o Alo, a le kau aliki lenei fakalogo ki le potu lenei o Tuiagaifo. Ko lena le puani tafito leia kua fakaafe mai a Sosefo ki le afiafi talanoa lenei o tatou. Ti i muʻa Sosefo le fakasoko atu o ni koga la kua fia ilo atu ki lena le temi kua mavae atu na ke sekalaipe ai i le kau aliki o Alo, e avatu a la fakafetaʻi mo fakamālō o le afiafi nei ki lou potu matuʻa la. Mālō faʻi le anoʻaga leia o lou maʻuli mo lau kātaki, ti mo lau aga foki leia o tuku o lau maʻua ka ke fakakaku mai ki leia le kolekole kua fai atu la. Io, mālō Apolo. Apolo, i muʻa tali atu ki lenei fesili ku ke aga o tuku mai, faifai ke se gā temi ke tuku ake ai a se fakaʻalofa ki le potu lenei o malumaluga o tatou, telituale o tatou. Matala faʻi kiate au, ku fuli ana fakaʻalofa la tuku i le fale fakasasalogo o tatou i pogipogi la. Ti kau masalo Apolo gali feʻauga faʻi i ai. Fakaʻapaʻapa ki potu fakafenua la, felaʻaki ai ki potu o le puleʻaga la, potu o fono fakatelituale, ti mo latou fuli e fua kavega i telituale o tatou, ka tafito ki kakai leia mamata mai le afiafi nei, fale fakasasalogo lenei o tatou. Io. Sosefo, e i ai faʻi foki mo le tasi fakalavelave kau fia aga o tuku atu i muʻa leia o le tā masau ki le vaega gaʻoi lenei oʻou, e mafai la ke ke aga muʻa fakatoetoe mai pe ko ai a lou matuʻa la? Io, ko le potu lenei oʻoku, e kau tuʻulaga fitu, fanauga Elisa mo Kamaliele, ko na loku tuʻulaga fitu la, ka na lasi loku maʻuli la i Kaletonia. Io. Na ʻau au ki Futuna nei i 75 la. Ki loku maʻuli katoa na faifai au i tai. Io. Mālō, Sosefo. Lenei ia le sekalaipe ʻou na ke ulu ai loa gaʻoi mo tokoi kia latou ko le kau ʻaliki mo le sau ʻo tatou i le puleʻaga sau ʻo ʻAlo. Faʻu fasiga neʻa la mo tokoi kia latou ki ni koga la e lotou manatu ki ai. Sosefo, e kau loto ke ke ʻaga muʻa ʻo toe fakamanatu mai na feʻaki a le kaku leia lou tagata la ki lenā lotoʻā fakafenua ʻo tatou. Apolo, ko le potu lenei ke tuku mai ke fakalavelave mai ki ai la, e se ko se neʻa faigaofie. Ti ka tuku atu faʻi e au la talie e kakukaku mai ki fale fakasasalogo ʻo tatou la. A ko le neʻa faigataʻa, ti fakaʻaloʻalofa foki ki loku potu la. Ta na kaku ake fakalavelave ki te au la mei le ʻaliki sau leia ia matou ʻAlo. Ti na kau fakafiti mai. Talie ko lona noaʻaga leia, na au au mei Numea la, e vale au i masau fakafutuna, Apolo. Malie ke tuku atu au lenei, kapau i ai se tasi e tio mai ki te au, ti matala faʻi ki te ia, e vale au i masau fakafutuna. Ko ia leia na nake ai le kole, kau fakafiti mai. Ti oki ti nake loku famili, kau fakafiti mai. Nake loa mo le kau matuʻa o kolo la. Koi kau poto loa i se fakaʻui mo se puleʻaki. Kau fakatafa i loa neʻa. Ti na kau kole kia latou, e poto au i fakafalani. Ka ko le fakafutuna la leia e faigataʻa ki te au. Ko lotoʻā la, ko lona kanofi la, ke fakafutuna muʻa. Ti oki tio fakafalani loa. Ko lenā le tupuʻaga leia o laku masau leia ki fakaʻaloʻalofa leia o lenā muʻa, a le kole leia na avake ki te au. Ti na kau io ai loa, e Apolo. Na kole mai loa le kau matuʻa ki te au, e lotou tokoi mai ki te au i le kamataʻaga na. Kae fai atu la, pe neʻa e fufuli la, e Apolo. Fakanofo le ʻaliki, ti au famili o pati mai ke nofo a koe, ko la faigataʻaʻia ʻou la ka fai matou. Ko la se fai tasi. Ti tau o koe mo faigataʻaʻia mo fai famili ti fua. Fenaʻaki loa neʻa na soko ki te au. A leia e tupu ai laku masau fakaʻaloʻalofa la. Ka na kau kole loku ʻalofa leia ki kau matuʻa o loku kolo la. Na kau faiga faʻi ke kau kaku, ke fiafia a le potu fakaʻaliki la, fiafia mo le kakai o loku palokia, i laku gaʻoi na fai. Ko tupuʻaga, e Apolo, leia loku kaku ki lenā lotoʻā la. Ka na ke nofo loa foki, Sosefo, na se ke amanaki foki au lo latou foki mai se finefineʻi ki toko. Na se nofo loa amanaki au ki ai. Ta na au au la ki Futuna nei la, malolo, ko loku masina katoa, kau toe ano ki Numea. Ko na lo laku au la o nofo la, vāsaʻa e lua, ai ku se koi fia ano. Ku loto loa faʻi au ki maʻuli fai talitali i lenei la, ke soko atu e au ai i lenei faʻi. Ko lenā lo potu a le tupuʻaga leia loku nofo leia i Futuna nei, o kaku mai ai ki lenei la soko. Sosefo, ti ko fetuʻu fea lenā ke ulu ai o gaʻoi ki kau ʻaliki o tatou? Na ulu au la i 85 la, kamataʻaga 85 la. Ulu au i 85 la, o nofo ai au mo latou, o kaku mai ki le 99 la. 99 la. Loaloa gaʻi foki, Sosefo, lau gaʻoi le na. I le 2009 la. 2009 la? 2009 la. Na laku fafa mai na 20 tupu fetuʻu au mo gaʻoi i loto mo kau ʻaliki la. A ko leia neʻa leia e fakaʻaloʻalofa ki te au, ko na loku ulu ki loto ka kau vale i masau fakafutuna. Fikata e ʻaiki. I nei laku masau la. Na ulu e au fakasoko pati kau ʻaliki la kae vale i fakafutuna. Ka ko kau ʻaliki la e fenua Futuna kae se fenua papalagi. Papalagi. Kae malie la faʻi, Sosefo, ta ke ulu atu la faʻi, kae lotou matala mai faʻi ki lou tagata la. Kae ki lenā lau ulu atu o kamata gaʻoi mo latou la, logo ai lenā muʻa faigataʻa la, ka na feʻaki muʻa lau tio ki le noʻaga o le kamata atu o lau gaʻoi mo latou i lenā lau ulu atu la? Ti koe, Apolo, na laku ulu atu la, a leia na tuku atu e au la, fakaʻaloʻalofa ki te au, malie lo latou la potu. Ka ko neʻa na logoʻi vave e au, e lotou loto kau gaʻoi fakatasi mo latou. Ti na lotou tokoi mai ki te au. Lotou pati mai latou ki te au, fakafinekiʻi. Fakasoko fakatea fua koe, na malie logo koe ki masau fakafutuna la. Fai galo au i lenā temi la, ko leia fua kupu leia mai latou la, fakasoko fakatea e au. Ka fakaliliu mai au ki fakafutuna la kae salasala, e matala faʻi latou ki ai. Sa na ke e se tokagaʻi latou lenā neʻa la. Faifai au, oki fetuʻu e tolu, ai ku matala malie oki loa ki te au leia, teka leia maʻuli fakafenua leia tatou la. Ti mo leia loa maʻuli fakamatapule nei, ku kaku mai ki tatou la. Sa na ke ku nofo loa au i lenā temi la, ku gaga faʻi au pe se neʻa leia na sekola i leia, sekola i leia. Ka ko loku la sekola, na sekola faʻi au fakatea la. Na sekola au fakafutuna la. Lenā lo potuʻaga, a tupuʻaga lo leia, e Apolo. Ko na lo laku au la. Sa na ke fuka au ki fakatea la. Fai au lenā laku la au, e a faʻi au po fuli o natau asu. Ke ako ai ki le maʻuli au ki leia masau fakafutuna la, mo leia maʻuli leia kakai leia o tatou. Ta ti ko neʻa fakaʻaloʻalofa ki Futuna nei, talie se na fale sekola e tuʻu i se ganeʻa. Pe ko Futuna nei, pe ko tai, e se fale sekola e tuʻu i se ganeʻa e ako i fakafutuna. Ko fale sekola faʻi e tasi, na matala loa ki te au i na ala lo solo mai la, fale tauasu la. Ganeʻa nofo ai. ʻaliki. Ti ano au ki ganeʻa e nofo ai ʻaliki, nofo ai mo le kakai, kau matuʻa fakapotopoto mo le kakai o Futuna nei. Tatau faʻi au Taoa fano papa i Kolia. A laku ano sa lela. Ko leia loku fia iloa la. Mo leia loku loto leia, ke poto e au le fakafutuna, ke maliʻi e au le fakafenua la, kae tafito ki potu a le kau ʻaliki ga e fakatasi mo. Ko ena. ʻO sekola faʻi koe la, i le neʻa fai fale. ʻO sekola faʻi au la i le neʻa fai fale a tatou, fale tauasu la, toʻo atu i Taoa o fano o papa i Poi. A laku fai. Taga ko fale sekola lasi faʻi ai o tatou. Ko le fale sekola lasi ai ia, Apolo, e leʻese tasi fale sekola. Ti ko le sekola ia koe e latou ki le fakaʻapaʻapa la. Sekola ia latou koe ke iloʻina ko lou taina leia. Sekola ia latou koe ke iloʻina ko lou tamana leia. Ti ko neʻa fuli e kamata mei tai. Ko leia e ʻulumatuʻa i le famili, e au nofo mei tai. Fakasolo mai. Fakasolo atu tatou ala e natula, fakasolo latou o fano ki tafa. Kae fanatu tatou, fanaki leia le maʻuli fakafenua. Na ako au la i ai. Ti mo le ʻave o le masau fakaʻapaʻapa la foki. Masau fakaʻapaʻapa la neʻa fuli fuli. E ako ia la i le fale tauasu la. Ti ko e fakaʻapaʻapa koe ki lou taina, pe ko lou kakau neʻa. E nofo koe i le fale tauasu la, e se iloʻina ko se tasi e feagai mo koe. E pati ko le fakafamili faʻi e tasi. I le fale fakatasi leia o tatou la e fakafenaki le maʻuli fakafutuna la ai. ʻO ako iloa e au la mei ai, na loku fakavale ai masau fakafutuna la, kae na ako au la mei le fale tauasu la. ʻO kaku mai ai au ki le aso nei, koi nofo faʻi au la i lena mai. Io. Sosefo, gaʻoi loa kotou ia mo le kau ʻaliki la a koe, na feafeaki ia le fakasoko o a kotou gaʻoi, lau gaʻoi la ti mo latou, feafeaki lona saga fakaano? Ko lena la kamata la, e Apolo, kamata au la i le temi sau o Alo. Io. So e fono matou i le fale fono, talifono soʻo Aso Tapu matou. E tuku misa ti kaku ia le logologo, iloʻina kau ʻaliki ko latou e ano fono. Ti ko na lotou fono la, felogoi latou ki neʻa fuli ala o le maʻuli o le palokia la. A le gaʻoi fakakelekele la. Io. Kae leʻese ko le falā la leia tela leia e felogoi latou ki ai. Felogoi latou la ki leia le vaevae leia o le maʻuli fakakelekele leia o tatou la. Ko leia ʻaliki, ko lona vaega, ko lona fakakolo. Tio ia ke ano ia, e kenaki atu ke ano fai ia le kauga pe ko le laga, faigasaga, pe ko a neʻa e fai. Ko fagai manu, fakatokaga ki loto fale pe faigataʻa pe a. Sa ko neʻa fuli ana, e felogoi latou ki ai. E se felogoi sala latou ki se falā la. E se felogoi latou ki se falā la. Ko le falā la loa, ka loto latou ki falā la, ti ko tele ake loa e ʻavake ki Alo. E fakalalo faʻi, tani ko lena ala nela, kae ko le neʻa e tasi e fakasā atu au kiato koe Apolo. Ko le neʻa e tasi e naʻa e latou fakaulu. Ko lou fakakolo ke maʻuli mei le kele. Ko le fakakolo o le ʻaliki ke maʻuli mei le kele mo tai. Sa ti ko le temi fuka ia, e kenaki e latou fafine ke ano ki tai. Fagota. Ano fagota. Sa ni lamaga, fai feua. Kilisitiano leia ka lauʻatea le poʻuli la, ke ano fai feua. Ke ako le maʻuli leia tonu e fagana. Ti ko tagata ke ano ia o gaʻoi kele. Ko neʻa fuli ana, sa na ke ko latou la, e ʻatua faʻi latou ki na neʻa la. Ko le gaʻoi ki le kele, neʻa fuli fuli ke fai e le ʻaliki, e kenaki lana kakai ke gaʻoi ki le kele. Neʻa fuli ala o le kele la ke toka malie faʻi ia. Sa na ke pe ko talifono latou la, e tuʻa tasi masina. Fakalogo faʻi ki kapau e iai se neʻa fakatavili e soko, ti e iai lolotou fono e fai. E kalagaʻi faʻi Sau la i la latou fono. Ke katoa ke latou fai. E iai se faifai tasi, e Sosefo, e naʻa i lena temi i lotou felogoi ki na neʻa a latou la? Ko e se pati au pe ke pati au pe fimalie atu au kiato koe Apolo. Ko lena noʻaga leia o lena maʻuli o lena kau tagata na ʻaliki i lena temi la, Apolo. Na maʻua e au i lena temi la e pati fenua ko kau vale. E kole atu au kiato koe Apolo, e se fakamaʻoki sala au ki lena masau la. Ko kau tagata leia na maʻuli mo au i lena temi la, ko kau ʻaliki ai. Ko kau ʻaliki ai. E puipui e latou le kakai o le fakakolo mei neʻa fuli fuli. Ti e kenaki e latou le kakai o le fakakolo, e maʻua le maʻuli o fafine mo toe. Kae leʻese tio loa latou potu falā la. Ko lena fua neʻa leia e ʻatua latou ke ko le loto fale tasi maʻua lona maʻuli. Aso. Na malie tasi kae sa laki tasi. Sanake ko lātou le fa'afenaki talie ia a le ma'uli āfea o tātou, a le ma'uli fetokoi'aki la, ka 'ano ke puli. Ko lena temi la sanake ko ne'a ana e aga lātou o takimu'a e lātou a na le'e fufuli la. E mu'a tu'uma'u fa'i ki lātou. Tu'uma'u na ne'a la, ka 'ala ake koe le usu ka 'ano koe ki Alofi ka iai se tuiga lau e fai leia. Ti aki koe le 'ano ki Alofi la, kae nu'u mu'a koe fai tuiga lau o le taina o'ou e fai leia. Sa fale. Sose'e fa'afenaki koe te 'ano koe e pogi po ko sa se tu aso. 'Ano koe fai lenā kauga a'au la. Fai mu'a ko le taina o'ou la. Po ko le pasa fale a'au la. Keina ko lua la e pe se tautaina masani la fa'i. A pati a Sosefo o lenā lolotoga tau felōgoi nei e fa'afenaki la. E kui ai la, a ni felōgoi ma lātou kua kaku, sakinake la, ki na lotou ne'a la, e iai tasi fakolo, ku tasi aliki, ko lona fakolo, ko lona kakai, ku tau la mo se gā faigata'a'ia. E fe'aki lenā lotou ne'a la? Sose'e ko le potu aia ku matala fa'i lātou ki ai, apolo. A le aliki, ku tau lona fakolo la mo se faigata'a'ia. Ku iloina fa'i lātou, po ko ai le aliki leia ke fai ia le nā ne'a. E 'ano fai a le fakamalie, po ko a ne'a ke fai. E iai fa'i aliki Alo, ku matala fa'i lātou ki lenā ne'a la. Ko nā ne'a la tausi tu'uma'u fa'i lātou. Ka soko a se tu'utāmaki po ko se ne'a i kolo o le fenua la. Ti iloina ko le aliki leia ke 'ano ki ai. Ko ia leia ke 'ano tu'u o 'ave lenā lau. Io. Lau tolo fagana. Kae le'ese fai fakalalo vale ai. Kae kapau la e toka veli la, e sanake la ko le ma'uli la, i le ma'uli leia o le kakai, a le aliki ku sa'ele veli la, kae toka maliu fa'i leia ke fakatokafa. E tokoi fa'i, e toe maliu mai lātou, tokoi ki ai. Ko le potu la ia, a le fāmili la. Ko le aliki la ia, e mafai lana, kae le'ese mafai fakasasa loa ia. Io. Pe le fai masani e kole atu a tali koe ko le aliki o Alofi ke kole atu ki a tokoe, ko leia ne'a la e manatu ke tokoi mai koe ki ma'uli o loku kakai la e se fenaki ia. Fai loa ia la, ku la fai a fāmili la o'ou la, fakalālalo fa'i koe ki ai, ke tokoi mai ki lou ma'uli na'a faigata'a'ia. Io. Tati ko ia e foki pati āfea, fakafutuna a tātou, pati feneki: E se mafai a faigasaga a se tagata e tokatasi. Faigasaga a se tokatasi ke kai se toka'api. Tae te faka'alo'alofa mo ia. Fakamumuli ake la ko sala ne'akai puke ia. Io. Ka na teuteu ai ia la ke tausi ai lona lotofale māsina kātoa po māsina e lua. E lua. Fakamumuli ake ia la ko au fuli lenā malamala o kai lona ma'uli. Tapa ake ia la ko taka no lona lotofale. Sosefo, ti fe'aki mai loli mei lou vaega ke saga foki mai toko, ko le fa falā la loa. A leia e au mai loa, i teleke ke avake, o ko se asi fasiga ne'a ku manatu, ku tonu i lātou. E fe'aki lou felōgoi ki le fa falā i lātou? Ti koi ko le fa falā leia tau avake teleke la, ne'a igoa e lātou ko tosi pa'aga. Uluaki mu'a ko tosi pa'aga teleke, e avake o vote'i lātou. Fakama'oki lātou nā tosi pa'aga. Tosi pa'aga e lua e fakama'oki i fetu'u. Ko le tosi pa'aga igoa lātou, ko le tosi pa'aga kamata'aga o fetu'u, mo tosi pa'aga faka'oki o fetu'u. Sanake ko le primitif, mo le additif, faka'oki o fetu'u. Na'i ko nā ne'a la, ko le kamata'aga la ia, ko le fu'u o le laga'oi tafito la o fakolo la, mo le fenua la, e fakapa'aga'i ai. Io. Ko le loto tosi pa'aga faka'oki la, faka'oki'oki ai loa a potu la na toe la. Io. Sanake kapau ko kamata'aga la ia kae le'ese lasi fa falā la. Ti avatu fa'i la ke kaku fa'i ki Akusito po ko Sepetepeli, tuku leia potu ka faka'oki ki le tosi pa'aga faka'oki la. Io. Ko le fakatu'utu'u leia a lātou la, ka vae'i sau vaega falā ma'au, sau vaega pa'aga i loto o le tosi pa'aga la, e fakalogo fa'i ki toko. E tapu 'oki loa te na tu'u tasi aliki māsau ki lau fa falā. Sanake ko le fa falā e tino foki koe o'ou la faka'ilo koe ki lou kolo la ko leia lasi o la tātou fa falā. Sanake e fenaki leia le vae leia tosi pa'aga leia a kau aliki o Alo. Ti vae fakatatau fuli fa'i lātou. E ai, e vae lātou la mulimuli ki le 'api o kakai la. Io. E 'api fa'i kakai o le fakaloa ti 'api lasilasi lona ga fakafalala. Kae a foki. E fefe'aki lona la fai. A leia kau aliki la na vae e latou. Kapau e fai foki latou lenā temi la ka lasi sau ga'oi, ma au ka mamafa. Ti kole koe tosi pa'aga la. Ke avatu a ia ke fai ai mu'a lenā faigata'a'ia o'ou la. Io. Ti koe, ka nofo noa le'ai ka, leia kau aliki la, olo fetaina. Ka fai atu i se temi. Kua 'aoga mai fakafalala kiate au, ti kole au i loto. E kole au la i loto. Ki Saula mo Telekela. Fakafalala kua 'aoga mai ki laku ga'oi e mamafa. Ko leia lona tau fala. Tuku mai latou lenā tosi pa'aga, talie na kole mai koe nānafi, ti avatu e matou. Tuku mai latou lenā fakafalala, e tāpono ai loku faigata'a'ia. Ti nofonofo tatou, ka tasi aliki, ti kole mai a ia, fefe'aki la latou la fai. Ka ti tio koe malogologo Sosefo i lenā temi ia ki alātou felōgoi ki na tau koga la, e na vave fai, e na faigafua. Ai faigafua talie, ko leia na pati atu au la. Ko kau tagata la, ko aliki. Ka pati latou ki le ne'a, e pati tasi latou ki le ne'a. Ka kua io latou ki le ne'a, ti io fuli latou. Ka kua fakafiti latou ki le ne'a, ti le'ai, pakia foki teleke. E le'ai. Talie e kole foki teleke ia ki latou i ne'a, kapau fakafiti latou ti le'ai ai. E se fakafiti lo tasi a potu, kae io tasi a potu. E io, ka kua io latou, ti io fuli latou. Ka fakafiti latou, ti fakafiti fuli latou. Fe'aki loa Sosefo la ke koga e matala foki e ko la loa a felōgoi ke fai loa ki kovana la. Uiga mo ni koga la kua manatu latou ki ai. Ke fai ai loa a na tau fakafelōgoi la ti mo kovana, a leia loa e toe fakalaka ai e potu leia o latou kau fono. E fe'aki loa a latou masausau, mo fasiga fai o felōgoi, o uiga mo nā lo tau koga la. Ti ki potu leia o kovana la, ka kua fia felōgoi latou mo kovana, ti pati mai latou kiate au ke fai au se tosi ki teleke, faka'ilo ki kovana ke au o fono mo latou i Futuna nei. Ti au kovana ia ti felōgoi latou i Futuna nei, ki ne'a leia e loto latou ki ai. Ti kapau ko se gā ne'a fai mama'o, teleke fai. Teleke fakasoko ki Uvea ki kovana. Ki kovana. E se toe fualoa foki. E se toe fualoa. Sa na ke ko lenā e ala fa'i latou, leia le ala leia igoa tatou i lenei temi la, pe loa pe toetoe, kae ko le ala ia leia tonu ke ala ia la. Ana ke lavā ia kasika. Ana ko nā le ala la. E ala fa'i latou i ai, e faiga fa'i latou i ai, te fuli ke ala latou i ai la, na toe fakalasa'i mai latou, e se tasi. Pe ko se tea, pe ko se kilisitiano tatou, kae ala fa'i latou la, i leia le ala fakataulalo leia, le ma'o ki leia, o leia tulaga leia nofo mo latou, mo lenā latou faka'apa'apa, ki leia kilisitiano leia, e loto latou ke felōgoi mo latou. Io. E se toe fai latou se ne'a ke tōsala talie ko ilo leia na pati tatou ki mu'a, e pati tatou ko latou la, e se na sekola. Kae kole atu ki toko le'ai e poto mālie fa'i latou i lo latou fakaana. Sa na ke Sosefo ko tagata la e aga faka'aliki ai ti aga me'a tumau fa'i. E aga faka'aliki ti aga fakame'a, ta ti koe, ko leia nā leia tosi pa'aga la kapau e iai sau kauga ki Sigave. E vae foki latou i e tokalua, e au fai a latou kauga i Sigave. E se au fuli latou ki Sigave. Ka kua loto latou ki se ne'a fakatasi. Tuku logo mai ki teleke ke naki. Iai lo sa aliki e vae latou, ko lau Alo, e au lo ki Sigave, fakasoko a latou kauga tatou tokotasi. Ki tea. Ki tea. E kua iai la ni a latou tonu'aga kua fatu mu'a ke 'ave ti 'aga le kau fono la o peluki. Ko e se pati au ki lenā ne'a, talie ko kau fono la ia, e fakalogo ia ki tagata la e nofo i fale fono. Kapau e, sa na ke fakatātā fa'i au ki le faka'oli ia e 'api fale fono. Kapau e ʻavatu tonuʻaga la, e ala koe la i lena vata ko ia le patau ki kau poto. E ala latou i le vaega leia, e ʻapi kau fono la. E se fualoa ia, e ʻavatu fai la latou la kole, ti au mai e feʻe ia. E se toe ala latou i le ganeʻa leia e lavaki la. E ala fai latou, tusi tonu fai latou ki le ganeʻa leia e nofo ai pelesita la, mo le ʻapiga leia fale fono la. Ti ʻavatu la latou la kole, fai au tosi. O ʻave ki pelesita fale fono la. E ʻaoga mai leia neʻa la, ti ka leʻai, kapau ko sena la. Ti ʻave fakatasi au tosi ki sena la. Ka ko tepute la, ti fai au tosi ki tepute la. Ke ʻaumai se tokoi, pe ʻaumai se tokoi mai leia. Sa lu vale a latou neʻa, a le patau ki tokala, e pati a tatou. Na sekola a latou. Ka leʻai, na matala malie. Matala malie fai latou. Matala malie fai latou, ki neʻa ke fai e latou la. Ganeʻa le ko lotoʻa leia e nofo ai latou la. Se tali loa e latou ke au se kilisitiano kese mei tafa o sake mai loa ana lotoʻa. E se tali sa, na ia ita i latou ke. Lena ko temi na ko ia, na kapau ko ni folau e kaku mai, pe ko ni koga fakafalengaʻo i selevisi, e fia. Kapa ia atu le noʻaga o le nofo leia fakaʻaliki. E fakalogo fai ai, e na fulu fai latou ki ganeʻa leia e fai ai fono sa mo kaualiki. I lena temi la. Ko lena temi la, fakalogo ia ki le, kapau ko pule selevisi ko koe, au mai sau, ke fia au. Ei. Fai mai sau tosi, ai lanei ko koe kau na tuʻa pogipogi. Pati loa leia ke au fai koe i le usu, au ki ai la, e kapu koe ke ano. E kau koe e latou ke ano. Se tali a koe. Ano au koi pasapasa, o fai se tosi ai. Avake ki le Sau la, Sau la o tuku logo ki kaualiki. Ei. Tou fakatasi mai loa ki fale fono na au atea. Se na fuke ki ai. Kapau ko teleke po ko tesiake. Kapau loa ko teleke i sana kauga ki o na la. Ki o Sau la. Ei. Ka se kolo fale fono, ka tuku logo fai ki se aliki tasi pe lua, ke au loa o nofo mo ia. O nofo mo ia. O nofo mo ia, fakatalitali a teleke po ko tea nake. Felogoi mo ia. Ka kila ake a neʻa ki kaualiki la, ke au mai ki le Sau la, ti ko Sau la e tuku logo ki kaualiki, fakatasi mai fale fono apogipogi. Ei. Ka se au mai loa ai lanei, e na tu au ai lanei, sanake e fai mai au tosi kia koe, ko le aliki sau, e na tu au i le ola 9, ai lanei, ai, e kapu koe e latou, e kau koe e latou. E na tu ko fale fono, e se tasi nofo i ai. E nofo i ai. Fenaʻaki lo latou maʻuiga. Ko na neʻa leia maʻuiga ai ki latou, ko leia fakaʻapaʻapaʻi leia tulaga leia nofo mo latou. E feʻaki Sosefo le taʻu nei a leia, ka kula tatou ki lenei foki a le fakafiafiaʻi pe fakamanatu lo tatou aso Falani. Po ko lenei a le aso fakatelituale tatou ki tuku atu ki koutou, ki le noʻaga o le fakatiotio fakatasi loa mo nei fetaina i Sigave nei la. Ana aso fakafiafia tatou. So ko aso ia i lona fai masani, e i ai aliki e kau ki komite la. Na aliki e kau ki komite la, e i ai le aliki mei ʻAlo, le aliki Faʻu, pe tokatasi, pe tokalua, mo le aliki taupau kakai. Sanake ko na aloa la loa na, e au loa fakatasi ki teuteuʻi o le aso. Mo aliki loa i Sigave nei. Ei. Na ko le aso fakatasi. Ti ko latou loa na, e kole loa latou. Ula kole mo latou ki Telituale la, kole ki kovana, mo te a fai tulaga fuli o Telituale. Mo latou loa e fai koloa la i Futuna nei. Ko tokoi e. Ei. E ʻaumai siana tokoi, uiga mo aso la tatou. Kapau ko le aso 14, ko le aso 29. Ti ʻaumai na tokoi la, aga tatou tioʻi po ko le fia. Vaevae loa, e tuku siana fa fala ki leia aso. Ka toe tuku ki leia aso. Se fakaʻaoga fuli loa ia i se aso e tasi. E fenaʻaki e fai leia maʻuli faifaitasi koutou la, mo leia mavaʻa o koutou, o tatou mei ʻAlo, ti mo Sigave nei. Na fenaki i magu. Ko lenei temi la kua i ai mafuli foʻou o tau tupula. Ti se kapau ki ai. Tai fakalogo ki temi. Mo fakakaukau a tagata kua taki temi. Kau mago la e tasi masani fai. Ta ko leia fakakaukau leia kau matuʻa fela. Futuna nei la e ikiiki, e tonu ke fakamasani fenua la i fakatasi. Ke saʻele fakatasi, kae sopo atu tatou ki le temi foʻou. O nofo mai nei la koia la Sosefo kua ke matala fuli ki le anoʻaga o fasiga neʻa e soko i lena le kāiga fakafenua fakaʻaliki o tatou la. Kae Sosefo e tuku atu, ko lea loa lau tio mai loa i lenei loa mei tafa, i lenei a le nofo atu o le soko mai i lenei kau tagata i lenei temi, le anoʻaga leia o le fakasoko o le gaʻoi la e latou. Sea sau tio ki ai? Koe Apolo ko leia loku maʻuli leia oʻoku la. Loku maʻuli leia oʻoku i le temi na kau gaʻoi ai la. Tuku katoa loku makeke ki lena a loku gaʻoi la. Ko leia loku temi leia na kau ano ai loku tafala. Ko laku la fakakaukau ka ano au la, moemoe oki lo, tae fakafufua e au. Ko leia loku gaʻoi na fai la, na kau agatonu. Maʻuli fakatasi la. Ko lenei lo temi la, e logo faʻi au, kae leʻese mafai ke pati au ke taki se ano o tio. I masau o le fenua, e kusi tatau. E se lave atu au po ko lea leia kusi tatau la. Tatau ai. Kae e ti fakaʻapaʻapa au ta ko tasi lenei temi, ti ko tasi lenei tau tupu, ko iki nei fetaina po ko fanau, anei kua fai ia gaʻoi lenei temi la. A ni na tokese mo le temi leia oʻoku la, pe lenei na avatu au i muʻa la. Ko leia laku na tuʻu ki loto na tuʻu fakafafa ai la. Ai na faiga au la ke fakalaka au i le fenua na poto masani Fakafutuna la. Leia loku vale ai Fakafutuna la na pati au la kae na tuʻu au la o fai la ke fakalaka au i na fenua na nofo. Sa na ke mavae mai Sosefo mei ai la kae se i ai se koga e ke pati na ke sala. Ai, ko leia laku au la i laku fakakaukau tokotasi, se lave au ki fenua tio mai. Ka kia te au, ko leia loku masau mai la kau filimali, e taku, na soli fuli loku makeke, loku maʻuli la i lena lotoʻa na kau ulu ki ai. Temaʻu kae amonia foki na ke temaʻu mai ai. Fakamalo lasi atu, Sosefo Iva, ki le anoʻaga o le tali malie o lenei a le temi felavei. Kae amanaki Sosefo kua oki atu a le anoʻaga leia o le temi fakatasi lenei o tatou. Fakafetaʻi atu faʻi kia te koe ki le anoʻaga leia o le fakatalitali, kae toe fia tuku atu faʻi Sosefo a le mokomoko leia ana au mo koe, ke tuku atu i lenei lau ʻatela, o uiga e faʻi ti mo lenei lau gaʻoi agala, ti felaʻaki e faʻi ki leia lona soko atu, ti mo le mavaʻa o tatou fenua seka, felaʻaki e ki tou mamalu fakafenua. Toe ko le potu leia Apolo e kau kole ki ai ki nei fetaina faka fanau na muli mai iate au. Ke lotou aga o fai gaʻoi la i le alofa. Asi manatu pe usia ki tagata leia taki la. Kae lotou manatu, ko le maʻuli leia o le kakai leia o Alo po ko Sigave, e amoga e latou. Ko lena faʻi a le potu leia kau kole atu ai. I nei a fanau po ko fetaina e muli mai i lenei a le ala na kau ala ai la, ko lotou alofa ki le maʻuli leia o tatou. Io. Fakamalo atu Sosefo. Kāiga, ko lena le katoa malie atu o lenei a le lakupatiga a māua mo Sosefo Iva na teuteu i leia ke tou fakatasi fuli mai ki ai i lenei afiafi. Kae ki malilie la o le temi felavei o tatou la e tou soko atu loa i le lakaga nei, ti mo le faiva mako, a le mako malie lenei, a lenei, a le fafine ko Malia Petelo Masei, na fakafofogaʻi a le fakakolo lenei o Tui Asoa mo Fainuvele i Ono i le aso o Falani, a leia na tou aga ai o fakamanatu ai foki a lona 50 fetuʻu leia o le tosi lao lenei o tatou, a leia na fakasoko ai tana mako anei kāiga i le fetuʻu 2011. Ani. Kapau na auriga fafini mo sa na afe, a tafio ano ave ki loto na kotou kelimesi. Ko fea ava mafoa. Mako! Ali. Ko matala fakaoki mai. Malie, malie. Mako! Mako Malia Petelo. Ala fai fakapale ale ava. Malie. Faiva mai. Ko kau fiamaʻuli.Ali.E matagi ki Uvea. Ko manogi mai Lesia. Ko le vaka na tele ki Kanisea taʻaki le kava o leleka.Aha. Hei. Malie. Fakaoki mai. Malie. Kāiga kotou pasipasi mai. Malie, malie. Malie, malie. Malie, malo ko kula ko malie. Pasipasi. Manatuʻi kāiga ko le aso foki o Falani na fakasoko foki i Alo i tasi mai ia lakaga ku tou teitei manatu foki ai. A leia na fakamanatu ai foki a le aso fakatelituale o tatou i le fetuʻu leia na fakasoko tonu ai nei ko gala 2001. Autre temps fort de la journée, le discours du président de l'Assemblée territoriale prononcé par le conseiller Savea Thomas dans les deux versions. Ce discours témoigne de l'attachement du territoire à la France et à la République. Occasion également pour le conseiller de rappeler les grands dossiers du moment. Par exemple, sur le terrain du développement, si beaucoup a été fait, beaucoup reste encore à faire. Le territoire a privilégié la réalisation des infrastructures de base, la voirie, les extensions en adduction d'eau potable, l'électrification, l'extension des réseaux de télécommunications, la viabilisation des zones habitables. La desserte du territoire par voie aérienne et maritime, ainsi que la formation des hommes ont constitué également les priorités du territoire. Nous ne manquerons pas de souligner que tout cela n'a pu se faire sans le concours de la France. Ce discours rend hommage également aux signataires du statut de 61, aux hommes et aux femmes, sans doute, sans lesquels les îles Wallis et Futuna ne connaîtraient pas le même sort. Les manifestations de la matinée ont été clôturées par la danse Kailao de Kolia, qui représente là la danse de la famille Lalolalo, la famille royale. Ti tou fakaukuuku mai loa kāiga, ti mo le māsolo, a le faiva foki lenei e kau ki ai mo le taina lenei a Lape Filipo, e māsolo tonu i le fā māsolo lenei a ana igoa ko le Kele Kula, talie na ko foki Kele Toafa la, ti ko le igoa o le gā māsolo lenei ka aga o suaʻi atu kāiga, ko lana gā lau lenei mo vikiviki e fai ia mata gā lau ti o seon fainavele i le kele lenei o lau aiona. Kāiga, ko lenā a le katoa atu o le talanoa na teuteuʻi ke tou fakatasi mai ki ai, fakamālō atu faʻi ki le noʻaga o le fia fakatasi mai mo mātou i lenei afiafi, poloaki atu ke tou toe fakatasi mai ki le vāsaʻa ka ʻau loa.